Vifleem. O Vifleem, paalı anılmış Vifleem. Allah seni hayırdı, proroklardan haberledi, ani sendän Allahın Oolu Mesiya Kurtarıcı bu erä duuacek, Vifleemdän, Davidin kasabasından. Ama nasıl sän vakıtları tanıyamadın, Allahın yollanmışına hazırlanmadın? Allah seni dolaştı, adanmışını yolladı, evdän evä gezdi, kapularınızda urdu. İosif gösterärdi Mariyayı, derdi: "Bir gecä kabledin bizi", yalvarardı. Ama cuvap geeri kablettilär bölä: "Tutsak benim evim, gidin ileri". Bölä bütün gecä gezdilär, hepsinä kapulara urdular. Ama konak kendilerinä bulamadılar. Hepsindän bir türlü o cuvabı geeri kablettilär: "Gidin ileri, sorun başkasına". Bölä bütün gecä gezdilär, gezä-gezä kasabanın kenarına çıktılar. Herersini karannık sardı. Mariyaylan İosif yabancılıkta dışarıda kaldı. Kıra çıktılar, bir karannık bordey buldular, neredä dinnenärdi çobannarlan koyunnar. Vakıt geldi, Hristos Mesiya Kurtarıcı bu erä duudu. Mariya İisusu aldı, sardı, ahır içinä koydu. Ne yastık, ne döşek, sade saman hem hasır, bişeycik Hristoza deyni hazırlamamış insan. Bütün Vifleem uyuyêr, karannıkta dinnener. Ama Vifleem kırlarında gözäl şavklar yanêr. Göktäki hor Hristozu bu erä geçirer. Ama Vifleemdä Hristoza kimsey karşı çıkmêêr. O zaman angellerin biri gitti da çobannara dedi: "Korkmayınız, ii haber sizä getirdim. Şindi bu saat bu erä duudu İisus Hristos, Kurtarıcı Mesiya, Vifleemdä, Davidin kasabasında". O zaman hepsi angellär toplandılar da gözäl türkü çaldılar: "Slava, slava göklerä hem erdeki insannara". Paalı cannar, angellär çobannara dedilär: "Gidäsiniz, ahır içindä Hristozu bulacenız, Kurtarıcı İisus Hristozu". Onnar ölä dä yaptılar, sesledilär, gittilär da ahır içindä Hristozu buldular. İlkin Hristoza baş iiltti çobannar, sora da pagannar. Paalı cannar, Hristos büün dä hep ölä evdän evä gezer. Hepsinä yalvarêr: "Kablet beni ürüünä", der. Ama Hristos büün dä çoyundan hep o cuvabı geeri kableder: "Tutsak benim evim, git ileri, sor başkasına". O, paalı can, büün kablet Hristozu senin ürüünä, taa diilkänä geç, ani olasın diveç kısmetli taa bu erdä, hem dä diveç göklerdä. Amin.